吃饭都好了， Kakatengil ako. 有这个办法。 O ya, ada. Kako tahaw. 'Arapin ko ni mako a latek, cenah, 'antani. Ya ko marawaay ako. Ngaran namo niya, ni Tongal. Ko niya ngasaw hanay i, matengil to nai 'aya'ayaw ira to, to nai cowaay sa, ay, ko sakairaira. Ay, caay ko nai itira, itiraay aca a tamdaw. Na itini i roma a niyaro' a maforaw, malinah. Mikilim to sakanga'ay no 'orip, ano laloma'an aca, ngangasawan, saka mikilim, sa ira to tira a marisopsop, masa'opo. Sa itira to a maro' i, sa itini i pasowal a matiya itini i, samaanay haw kini. Ko niya ngangasawan, ko sarikec no mira, saka ratamdaw no mira. Masamaanay kini ka ratamdaw no mira. Sanay ko ni saka to sa, 是亲属的存在。好，法则，好，这个 ratamdaw no mira, saan sa ni. Sa, o ni, caay ko ni, sedak saan ira ko niya, hatini a rikec no mita salikaka, ko nini ni. Nani itini i liteng no to'as no mita a palimo'ot ko nini ni. To sakanga'ayaw no laloma'an no mita, sakakapahaw no 'orip no mita. Ko niya rikec no mita, ko dadodoen no mita, anini, caay ka falic ko nini. Hani, ira to ko 'orip no mita, anini, 中华民国宪法 sa, macicih, macicih to ko niya rikec no mita, palimo'ot no mita, kalimelaan, sanga'ay, ira, hada, ira ko niya hatini a sa'opo no mita, to saka mikilim kita to no liteng, to'as no mita. Sa itini, saka ira ni, no palimo'ot no malitengay sa, no kitanan i. Matenakay itini i kalo lisin no mita a masadak konini ni. Caay ka itini 'orip no mita itini i lisin. Itini kalo mi'ami'ad mita a masadak. Ko hatini nini, hatini a demak a makapahay a pinangan konini to, dado to no mita. No anini a tamdaw aca. Sa, o sitodongay, ani rayat to niya rikec, to niya nini ani, ani sa'opo to laloma'an sanay. Iya sitodongay tatapangan laloma'an. Hatira to ra niyam kira, o niyam a laloma'an, ya, holoc hani, karano' anini, deng to o raceker han to. Haw, o sitodongay nga, nicadak kora ngangan nora raceker sanay. Kora niyam ko tatapangan no niya laloma'an a ngasaw konini ni. Haw, o niya, haw, tatapangan niyam. Oranan ko sitodongay, rikec to laloma'an aca. Itini kora niyam a laloma'an sa no niyam i. 'Ayaw i, lima ko laloma'an sa no niyam, inti, rariyariya sa, masad tora nisowalan ni, ni tendinay na iso ni aca, ano ta'angay to ko ni ngangasawan nanti, ira to kora kakarakat sa to sa, saan kira, ano mala'afa'afas to, to, ay, kiridang kako, o fongoh kako, tangal to namo kako sa, wa, tira to ko, ya, sa, tira to ko ni kasasiromaroma sa to i. Sa'iked, sa'iked, sa'iked sato ko laloma'an to, ira to, pahatira mimimimingay to a ngangasawan. To nini, o nini sitodongay ora, caay kora ngangan no laloma'an ko sitodongay, ko tatapangan. Hanya no niyam kora patatodong to ranan. So, nini, itini, kaloy si lisin sa i. Onian ini a tatapangan a laloma'an sitodongay. Caay, oya fa'inayan. Yani, ya tatapangan. Yani kadafo aya fa'inayan, tatapangan, o sa, o malitengay. Ko sitodongay, ko masamaamaanay a demak, saan ko laloma'an sa, lisin aca. Sa, itini, ira ko, hay, ko lisin sa no mita, sa pali'ayaw, ay, masa'opo, mararicaricay ko malitengay no kasaromaroma. Han, sa ngangasawan kira kora ngangan nira, hay, hay, maraceker, sa kora ngangan nira, 'aloman ko romaroma, han. Sa kora no Falangaw, sa i, ano sepi, semakaw konini, indi. Kasararomaroma sanay to, caay to kora ngasaw koni semakay. 各个家庭自己做。 哦。 Hay, ano, 我们还是要做啦，saan kira haw. Ora no ngasaw 大家族的不要做啦，我们还是小家族要做，是吧？可以做，但是呢，不能 mitahidang to roma a laloma'an. 不能。Cenga'ay mitahidang a, 李进先生啊，kita ini, haw, 因为那个方一鸣的家有事情啊，他不能办啊，这，kita tata'ak to sa laloma'an, cenga'ay mitahidang. Kateked sanay. Ni roma, kira-kira, kora no Falangaw, sa i, ya, ko saka hatini ko rikec no niyam to, pakayni to ni sa'afi, kanay no niyam a lisin no Falangaw kira. Sa i, ira na sa. Nano, o, maya kiso. Caay ka, ya, mala, o, sa i. Matama ko kiso, mala, o, ay. Sa i, o ni, pakayni, niya, sa'afiay sa ni, caay ka pateras. Ya, no litengan a limo'ot. Ilma kamo sa'afi kamo i, tonini a ngangasawan i. Hatini, hatini milodoan kora na. Caka patelo sa nini harateng a misasanga' to saka nga'ayaw. Saka nga'ay, ya, no litengan a sa'osi ko nilodoan sa. No nisa'afiay. Sa itini, tonini, toniya, misa'afi kita sa, ocoren ko caay, tada malitengay. A tamdamdaw no laloma'an ta. Caay ko, o tatapangan laloma'an caay ka saan. Kasararoma cima ko samalitengay ta no mira, mato'asay no mira. Oranan ko sitodongay a nidemak toniya lisin. 还有一个长者要推选一个啊，这个 sa'afi 的祭典。Kira kora niyam to, to niyam ini haw, o sakarari to, dengan to ko iraay, anini no Falangaw, tonini sa'afi a caay. A, tonini ira. Kora niyam to, sa'afiay kami, an, tato ko niyam mapatay ka. Sawad, di ma kami, saan kami, tapi di ma. Ira ko patay niya. Tomireng. Ka, o may, yung, o may cising. Kasi o may, no. Kira ka. May cising, kira i loma' niyam kira aca. O tatapangan kora loma' niyam. 没有，cising 没有怎样。 啊？ 没有，执行没有，不会怎样。 不会怎么样。但是让我们，我们还讲的，你们自己积极性。 我们 很小。 很小。 OK 的，很小的，很小，很小。 那个 对的，很小。kira-kira. 那个，就是，你告诉我，OK 的。 Hay, tira kora pakayni toniya no lali tira. Tayni tini ko roma i, indi, pakayni tini i ngangasawan kiya haw. Ya, so'elin to i. Makasasiromaroma to, cecay, hay. Adihay to ko tamdaw kira, hay, patireng to roma, patireng to roma, patireng to roma kira haw. Indi. Caay ka piliyas to niya tatapangan no loma'. Ha, ano patireng to loma'. Taliyok, taliyok. Hay, caay taliyok. Ante. Salawacan. Hay, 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 hay. Kora salawacan nira tatapangan no loma', patireng to loma'. Ha, itini ako to, tora no mamo. Ano, ano ci loma', ini i salawacan. Hay, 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 hay. Ano liyaso'ay, caay to ka singangan kora tatapangan no laloma'an. Hay, misa'iked to. O, misa'iked to. A, misa'iked to. Hay, 他们定义他们自己的家族的名称了。A, tireng to to ngangan no laloma'an nira kira. Caay, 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 no. Tatapangan a ngangan no laloma'an. Anda, anda ni liyaso to taliyok. A, andi ay kora no Falangaw ka, mali na kami tayo, ito, kira, umoan. Anda, liyaso, sa'iked. Ora na. Sa, itira tora no Falangaw, enti, ni malecad kora ariri kira, pitilian to to panganay, enti, caka piya ka ha, no misalaloma'an, no misapanay caka san. Malecad o ko, o malecad ka rariram. Enti, cecay o ko ariri, to rin to. Patireng to to roma i salawacan i, enti. O ariri ira, o malecad ka rariram. Mana ko pofaw? A, ko ariri, aniya ko pitilian to ya. O pofaw, aniya ko pitilian to to kangkang. pitilian to kangkang. Ha, pofaw, aniya niyam kora. Pitilian to kangkang, to kangkara. Kangkang to ko taloan. Pofaw, pofaw, niyam kora. Ay, ingiden to pakolongan. Kora pofaw, ika no pakolongan, ya, pitilian to kangkang, pofaw, ha, pofaw, niyam kora. Ay, pofaw, ano, pofaw, ano. Suko. Pofaw, niyam kora. Enti, sa itira, sa. Maro' to, hay. Ora kakaenen kira no laloma'an, nitifek kita, kira haw. Enti, ito to nitifek enti, nitifek sa enti, cay pateras, mikilim a nitifek. So, oya tatapangan no laloma'an a inayan, mikilim to kasalaloma', cima kora matatodongay, malemeday. Saan kira, mikilim toranan, kirimen a cecay, mitengiray, kahemekan, maritengay, ya cecay ka pipacoli. Ha, mikilimay to hatiraay a wawa, aw, enti, oranan kirimen nora tatapangan nora laloma'an kira, ora fa'inayan. Sa, mikilim cecay a wawa, haw, 4岁, 3岁到4岁. Haw, a, tayra itini i 10岁, tayra tam, o maan ko todong nomira. Ya, ayaw ni nitifek enti to tora 'adas i. Tayni itini ariri. Ariri niyara to 'adas. Misafo' han niyam. Misafo', hay, misafo', hay, misafo' han niyam kira, niyara itini i ariri to 'adas kira. Ora wawa, tora cecay, aw, itira enti ocoren. A, sa itira ni misafo'. A, sitodong a nisafo'. Oranan ko nitoro'an, na, kaolahan, tengiray, malemeday, saan haw, sa, o sakalemed no laloma'an, saka, mikilim a cecay pateras ni ayaw ni nitifek i, oranan a wawa ko tayni itini ariri niyara to 'adas. O itiya o Falangaw enti, nitifek kita sa. Ha, 'adas to panay ya. 就是谷子。'Adas han niyam kora. 稻禾，稻谷啊，'adas han niyam. 'Adas han niyam. Kapitay i, ya, papa kora 'adas. Pateli to 'ariri o sa. Pateli to 'ariri o sa. Iti kapitay. Sa tayra misafot ya, kora niyaro' sa, tatakian, tatakian ni kamang toro, toro kami sa nanti, ako ato kaki sa, ora mimi ya ko 象征性 ko pa'araw kiranan, mata o lisin to, kiranan ko nita'ongay to Kawas. Cek pateras niya tifek kita, kinaolahan, patelo sa niya, ara to cek sa, o toro to kora wawa. Tayna tora ya, sa tayni 'adas sa, ora wina ko matamaay kira. Ano tora mihecaan tayra, tetep mihecaan kako sa kira. Awa kora matatodongay, matamaay nora no maritengay to. Hay, tengiray, mana, hay, kara no sa kira, awa ko matatodongay, tayra, tetep mihecaan kako, tayra, 小学4年级，我从3岁到4岁，还懂事，我才开始的去拿红。 这我把这个什么，这他的这个2点钟。哈，把他的这啊，你啊，sa kira 2点钟，把他按 sa kira。 那个时间呢？ 啊？ 你今天那个时间？ 还你地方搞得刮的那，我们白天嘛。哦，都是白，都早一大早。 2点呢？ 啊，2点，你地方，他们这刚才你地方搞不了，还可能是一个礼拜的啊，哎呀，天哪！啊，你那个五比八一个人干嘛个？他从上个大概那这个面的，怎么差不多4年级，小学4年级，大概4年级，10岁，那10岁，哎，50岁以后，我们该应该啊，我的不了，大概10岁，3岁，3岁多啊，那 Fana' sa to, tiya sa to, mikilim to matatodongay sa kira. Tay, kira kora no laloma'an a ngangasaw kira, ya ta o ka, maka sa sisiromaroma, sa siromaroma, ano maracay ako kaen. Ato kita karacay ako kaen, maracay ako ariri, maracay ako pitifek. Karariram sato Roma aca. Kafoti'an roma. Kafoti'an ato frat. Atira aca ko raya ko Farangaw. Tanaay nira, ay, ano nira to ya to umay. Sa ikeday to kira. Sa ikeday to kira na. Sa ito no mita o 'Amis, a Pangcah, a tingasaw, hanay ira loma' ani. Aki hay ko niya katato a lii mita, katato a ma lii ma to mita, kataterek a, kataterek ini. Ano atira, tiya kayay ko patinay ko ni parim, maritengay sa, anini, ada masiday no mita. Ay, oya, o sakasiday no mita anini inti, ira ko niya fari kira. 中华民国民族的法律，有一些中华民族的法律很像是不准我们原住民。 以前是 o maritengay, nga'ay ni stik, ta mangay kira. 哦，都不要这样对。那现在你敢打吗？马上，那打高级法院嘛，不受的了，就不敢了。 所以说从这个教育啊，都是这个祖传的教育，这个变成我们的那一些传统礼仪规范，渐渐的流失啊。 Raw to, na, rakrad sato ko masasayay kira, demak no mita anini, ito, o deng to, o kimad, kito, hatiraay han ti, 这个 pakatayra ni demak han, 这个按照现在的工业社会的时代，那我们也不允许我们的， 做这个，所以 inian i, caay no mita, anini sakafana' mita sa, inian no liteng ta 经验, ini caay ko nisanga' nipatirengan. 还有这一代的经验，下一，和这一代的经验，问题。那 ira anini ko nia 传统礼仪、礼俗 no mita ira. Saka ira ta. Sa, ini, wama, kamang, mapakafana' kamangay. To pakayniay, samaan a mangodo to malitengay, to mato'asay. Saan, samaan a ni pamatayal itini i loma', ko fafahiyan. Samaan a omah, itini i maomahan. Anto, i foting. Tayni i liyan i foting, tayni i 'aro, tayni i tokos, tayni i 'aro, sa hatira ito. Nai i liteng a pakafana' no mita, konini, nani. Ira ho, o kini, anini. Awaay to kira. Konini, awaay to. Ara, awaay to. 教室, kento, 教室. Ira ho, konini 教室. Iri to ha, hay, o sararawacan ka iri. 我们还也差不多也没有了。你看，还是对长辈尊敬的 awaay to, 让人那个 karibera 那，这个 ira matini a nga'ay a pinangan na mita sa, saka racay, saka rikec no ngasaw, no laloma'an konini, to saka caay ka rakrak, to saka caay ka lari'ari'an. Ano liyas konini, wala to sa, ABC han to kira. Han, para ABC to. Weh, to sa, o katarawan konini sa, konini, konia taneng konini, nano to'as no mita, ano malitengay, nisa'opo nira, 累积出来的经验 sa, saka marataneng no mita nini kira. 他们的那个 taneng sa, saka fana' no mita. Sa, kita konini, 我们是来传承的。Micadaay kita nini, ya kafana'an ta cecay, tosa, haratek no mita. To sakafana'aw no kamangay. To, hatini ko litengan niyam, to'asan niyam sa, mafana' to na patras sa, 神话故事。Sa, hatira ka, 你讲的都是他们的，你的神话故事啊，没有书本嘛。 哎，对了。 没有书本，那你讲神话故事啊。Hatira kamangay, hatira kamangay, 你讲神话故事啊。就说我把这个经历过的事情拿来吧，啊，不可能的啦。 哎，hatira ko sa, hatira, 所以你看，今天啊，nga'ay kailangan pakafana' no malitengay kiya haw, 或者 saka nataktak no faloco' 的，我们心思健全，观念健全，认同 我们自己阿美族认同，认同阿美族的文化。Konia parimo, konia malitengay, ini ka, itini ka, roma mecaan, tamira, roma, konia taneng mira, ko sakafana' dati, roma dati, mafana' to mangodo. Ano saka harateng no mita, itini, ada, ano saka piray ba, saka fana' to mangodo, malitengay, ko mato'asay kamangay nini. Sa, o no mita o 'Amis Pangcah niya, 第一个，懂得礼仪。 Saka, mafana'ay mangodo to malitengay. Sa, mafana'ay mangodo to ina to ama. Nga'ay. Awaay to. Mafana'ay a makanganga'ay to widang, to karotamdaw. Sa, to malikaka. Sa, to kakarakaraan. Adas. Adas. Ya, sapa hanay. Ay, 有没有是 adas hanay ni? Mapatay to i pawti. Ay, mapatay to i pawti. 那个比给你阿爸阿妈。哎，你来过来。 我第一次听到呢，也许会有更精彩的，里面说不定还不够的也有。所以说，那个，反正，关于这一边的啦，是不是可以关系把它拉进去？ 分工？可以啊，你们就加关系啊。 对啊，对。 对啊。他们的综合成一个。 那这样，那你说，哦，那是不是影响到你这个米华费好不好？到你的公安的附带的关系那种的啦？ 对，下一次再， 哎，下一次。 米华的那种事情。 哎，9点多，你看，好，谢谢。 好，谢谢。 我大家都一个来说出来，太困难了。啊，我也不过，不要么把带大家。我刚上个月，你，我老弟还有，你，我说了，我看看那为难啊。 Ya, 做人嘛，你应该 naloma', 你把做 naloma', naloma' sa, 你发力上好。Ini, ada, ngarang ko kira, oma ko sa katan, ya, kamo, hanya ka mangay. Alo, ano ni pakanan ko kamo? Ada lay, ya, kamo. Ama, ama, ama. Awa, ama sa ni, ya, awa, ay. Mamo, 大概有另外一个地方比较好。 哎。 也好做。 那夫妇，那个，不然那。 Mamo，认识是宜化了，宜毛的宜了，宜化的人了。 啊，宜化啊，ma ya ma lo，哎，啦。 哎，那，ma，你等待。可是哦，ano fa'inay, longkongan fa'inay, ano? Longkongan, ya, awa ako. Ama, faki, mama, tosa, aca. Ama, ama, sa. 就是要找，awa, awa. Dan kamo ya, katimokan ya, kita ini ya, di Payrang. O, mala Payrang ito ko nira. Mala. O, ya, o, mala ko nira, o. Hanson. Tama, so, o fangod sa tamdaw kira. Fangod. 本来是这样，哦，要好，Tangaforan 是平埔族。 是这样子。 Hay, 跟 Tangaforan, 这个好，平埔族，哦，要 sawad 来就 sowal no mira to a sowal. Ya, tora fangod. Hay, fangod han, ya, 我们是原住民 han, 不是原住民 han, 那个，o fangod to kora. 其实就是，你们那边那个关山火车站，啊，关山火车站那边就有那个 fangod 那个。Fangod 啊，有，有。 变种的意思了。 变种哦。Ira ko cingangan niyam to fangod, 就是很厉害的啦。变种。模仿很厉害。 哦，语 言啊。是哦。语言会模仿的意思，很会模仿。 是哦。 啊。 Ira ci fangod, ira. 是哦。 这个蛮好的。哦，本来就不会让，就是那个关山火车站那边的。啊，然后，关山火车站那边的。 可能适应性很强的。 对。 原来就是 Tangaforan 啊， 本来是 Tangaforan， 都是那个啦。目前所知道的 fangod 人都是姓潘的啦。啊，叫潘的，哎，叫潘的也找不到，哎，潘的这个 fangod。那么，那这个白白的，你也是嘛，habis kira di Patatimur kira. Ay, ko. Pag-ian ka ko. Sato anini, ko mala fangod ay. A, mala fangod ay, pantay ko. Ay, keno i tamowanan, no mikilid kako tona kalas hananay. Ano ko mala tatodong nira, mala kalas. Cima nira, caay to ko cacaway, caay to ko mamatayal, ko talicayan aca. A, awaay sa ko fana' kina, ita no ay. A, cangraan no so ko talicayan, caay to ka tayal sanay kako. Ay, o maan kora ini nira, ko sa kinanan. Sanay ko, o maan. Ano so koy, sa koy, ano ko, ay to, ay mala ko to, kami. 如果是说中国人的话，按照罗马帝国的元老级。 对啊，元老级没有错啊。 元老级，罗马 帝国，哎。它是象征什么什么？元老级。 对，元老级是制定法律啊。 它就是象征什么？它是象征什么的？ 象征是制定法律，是决定事情的嘛。 那是他的权利啊。 哎，有他的权利这样。罗马那个皇帝凯撒都还没有，还不能制定，只有那个遵从这个元老级的话，凯撒，是这样的。 我们这里在呢。 不知道。 哎，我们也不能随便说完的， 被民国。 哎呀，我这， 哎，对，yako a malasawad to. Ora kalas hananay, 大概民国几年，哦，我也不知道。 Kalipongan. 原来哦，Kalipongan，我知道是我们的话，我还很小的时候，还差不多10来岁，我还有。Sa maala mita nini a mapangangan. 10来岁还有。Pangangan, tak mato'asay. 国小的时候还有。 是30几年，哎，不是，40几年了。 啊，民国40几年还有，哎呀，一把它，然后就，对，断了，断了以后，awaay to。Awaay to。 啊，你扶正。 啊，你扶正就开始有了。啊，这个 40几年。 40年，40几年。 40几年，对啊。你看中华民国法律啊， 也想这个更好，也想打你们反正还比那个更好，一段时间嘛，更过了，好了，什么的。 Mato'asay, 这种。 哎，就民国40年，10来岁小孩子，国小时候还听到。 天主教那时候也让你实施比较好。可是那时候也是有一点变色的，因为我神父也是有一个强制性的。你们可以去遵循， 可是你们不能去那个， 你们去玛雅，然后说，他一定要还是 Kalimateng kira. 啊，应该是这样的哈。 啊，就是这样，对了，然后交给酋长，你去执行，执行啊，还要你拉去， 拉去啦，那说那不 kalas。 这样。 哎，除了有说了，你爸爸也还有是说，sakitapo to yo simal，啊，除了有那个意义之外，都没有了，只有那个意，就那个意思。 我们的 patinako 为什么我们要拿 sa kalas ya, kalas ya. 哎， 那个再怎么讲，这个不会坏掉，我们再等啊，反正1年3年，simal kalas ya，等我。都一个特别有事情的时候，就拿出来，就说起码就要跟他们哎， 什么叫做特别有事情？ Ano, kalaw to. 我们阿公 有一次 isa, sasimal nira kira. Ito no to kasi. Eh, no niya matakopay ko haw. Tolo han ko kasi niya. Tolo kasi. Masa pinawa niya kalas. Para niya kalas. Tolo han nira niya kalas. Tati han nira, tati. Ay. 这个 simal 呢，哇，8月份了，sapasimal 啊，sapasimal 啊。所以说，ira na simal, caka polong ko maan, 你讲我们这样，哎，怎么个，要带来，这个知道，哎，不然当然上来。 还有腊肉嘛，等于说我们阿美族的腊肉，哎，这个腊肉，阿美族的腊肉。这个鸡蛋有不啦？哎，阿美族的腊肉。 Pilisinan i, o kalas ko sa, sa pasimal to ko haw i. Ko finawlan ko haway aso ya, ya kakitaan sa, ya mato'asay sa. 那个，这个 katahira. Katahira, ya cima ka sa, ya. 你要 loma' 啊，这可以用啊。Sa katahira, 这个 katahira 啊。Masa, 我来看很少人包给他。这个马上都需要啊，大家都会做。 对。 哎。Kalas ana, 这个 minsan 啊，所以说那种那个 simal 啊，可以放1年3年，不会坏，不会坏。Mahaenay to kamo o kalas, kalas. 死而不僵啊。那个，哎，妈妈的这个味道，死而不僵啊。 你说很危险，你说，我说要什么老板讲？哎，你说，对，你是啥对？